Out 2022, deza 22 mwan anba gouvernman LDS. Eski ou santi ou pli lib? Eski ou santi ki tou sitwayen, enkli sa ki fer lalwa e bann dirizan dan nou pei e lenstitisyon, i rann kont anba menm lalwa? An dot mo, rule of law. Ki lalwa i pe kase la? Larealite i montre klerman ki non. Akoz gouvernman LDS pe diriz pei avek en pwa de mezir. En mezir pour zot konman bann dirizan e en mezir pour sitwayen ordiner. Mon pe fer en pe refleksyon la lo anti-koripsyon. Zot fer envestigasyon, zot. Mon ti a kontan zot ti a fer nou konnen, lepep Seselwa, ki pe arive, sa zafer avoka, sa menm bitcoin, apre par dan Eden. Savedir i annan ki par lao lalwa. Vyolasyon nou bann drwa i tre konsistan e zot pe kontinyen rod tou fason pour kontrol swa ou laliberte lekspresyon, ouswa ou drwa pour mouvmante konman en Seselwa dan ou prop pei. Seselwa nepli kapab libreman eksprim li san ki i ganny viktimize dan travay e san ki son karakter personnel i ganny asasinen lo rezo sosyal. Dimoun ki anvi koze, zot per pour koze, akoz i paret ki annan ki pe ganny peye pour defann gouvernman e atak sa bann dimoun ler zot fer zot bann komanter. E ozordi, dimoun i menm per pour fer protestasyon dan lape. Tan ki sa pep pa kapab eksprim son lekor libreman, pa kapab met devan son lopinyon, son laspirasyon, son rev, nou pou toultan an retar. In ler pour sa pep pran en desizyon, pran en desizyon e koz fortman ki nou devret ganny sa full laliberte, sa full drwa pour eksprim nou lekor san ganny okenn form of viktimizasyon. Sa nouvo vag entimidasyon e viktimizasyon ki ti'n etal li lo pep Seselwa i ankor la e menm pli pir ankor. Ozordi, laliberte lekspresyon in vin en problenm pour gouvernman LDS. Deplizanpli, nou war gouvernman pe manipil azanda lezislatif pour anmenn bann lamannman oubyen fer menm bann prozedlwa ki montre nou klerman lentansyon gouvernman se pran kontrol total lafason ki gouvernman ganny administre e asire ki toultan kontrol i reste dan lanmen zis en serten pti group dimoun. E sa pe manifeste son lekor en pe partou dan nou pei ozordi, kot menm ler i annan bann problenm ki souleve dan bann kominote, ki swa peser Roche Caiman ouswa lezot landrwa, ou war ki mannyer gouvernman i reakte avek son bann azan, enkli son bann azan dan Lasanble Nasyonal, pour asire ki sa bann konplent pa al pli devan oubyen sa bann konplent pa vin azour. Sa bann amannman e sa bann sanzman dan lalwa i enn ki tre danzere pour nou pei e ki nou bezwen a tou pri, a tou pri defann e anpese ki sa bann amannman i pase. Me parey nou tou nou pe konstate, nou pe war en pli gro travesti ki pe arive an se ki konsern nou konteks, drwa, laliberte e rol endepandan ki Lasanble Nasyonal i sipoze zwe, pa pe kapab arive akoz zisteman, akoz nou annan en attempt direk pour anpes Lasanble Nasyonal zwe son rol en fason endepandan, e azanda Lasanble pe ganny kontrole par en pti group dimoun ki oule toultan ki gouvernman i sorti pli byen. Lefe i reste ki nou pe viv dan en pei kot napa respe pour lalwa, prose legal e konstitisyon nou pei. Sa stratezi politik pour senm lafreyer e anpes Seselwa kritike, pou i aprezan mont lo en lot nivo. Sa zafer rule of law ouswa parol ki personn pa par lao lalwa ki LDS e leadership in toultan koz lo la avan eleksyon, ti zis en bat latet. Lalwa i ganny sanze e zwe avek preski toulezour, e tousala avek en sel bi: anpes Seselwa koze. Ozordi, pouvwar ki Lasanble Nasyonal pou aprouv en state of emergency, i pa kapab fer. Akoz pouvwar in ganny donnen avek egzekitiv, kot Prezidan i kapab zis anvoy larme al travay avek lapolis nenport ki moman. Ozordi dan pei, lalwa i annan en pwa de mezir. Ankor en senp legzanp, Seselwa i groupe, ou war zot gannyen en fine pour pey lamann, kontrerman avek etranze ki li, i kapab groupe nenport ki moman. Nou'n war kot baro State House, e zot pa pey sa lamann parey nou sa Seselwa in bezwen peye. Ankor en lot legzanp, Seselwa i fer en krim, i pas devan lakour, i kondannen, kontrerman ek etranze, i ganny deporte, i ganny anvoye dan son pei kot i lib. Kestyon, eski in annan koripsyon? Lasanble Nasyonal, ki lavwa lepep, in vin en fars koumsa menm. Se kote mazoriter ki desid lo tou keksoz. E dan nou Standing Order i dir kler, si en manm... Prensip e pratik ki Lasanble Nasyonal in etabli in ganny sanze dizour o lannmen, zis pour satisfer azanda politik gouvernman. Onorab Pillay, mon pou demann ou sorti dan lasal. Sorti, silvouple. Sorti. Laliberte bann manm pour kapab kestyonnen e met presyon lo gouvernman pe ganny kontrole e manipile, pour anpese ki bann minis e zofisye gouvernman i koz lo sa ki vreman pe arive dan nou pei e sa ki pe vreman afekte Seselwa. E mwan ankor mon proteste, mon annan kestyon ki mon anvi anmenn lo Order Paper, ki ozordi ou pa ankor war son urgency. OK. Mon santi ki mon kestyon ti irzan, Mr Speaker. Diferan keksoz i ganny dir dan sa Lasanble. Menm lo nou kote sirtou, nou ganny demande pour nou substantiate. Mon pa ganny konpran akoz ou pa ensiste ki bann departman i provide Lasanble sa bann lenformasyon. E tousala i annan en sel bi, anpes Seselwa koze e akonpli zot dezir personnel. Depi ler mon annan konnesans, zanmen mon'n tande pour dir zafer i al ankour, i fer lapel, lapel i fer ankor lo lapel. Be zot, zot pa ase boufonn nou? Dikton i dir ou koumsa, si en keksoz pa'n kase, pa bezwen aranze. Now, annou konmans koumsa. Akfer ki resaman gouvernman in amann lalwa ki gouvern saler ziz Lakour Dapel dan Sesel? Sirtou ziz Lakour Dapel ki pa viv an rezidans Sesel. Pa ti'n kase sa keksoz. Akfer nou'n aranze? Lekel ki benefisye? Lekel ki'n ganny afekte? Zot konnen, mon lev sa bann size koumsa akoz mon le zot fer en refleksyon, enn, e mon le zot swiv Lasanble, de. Fodre zot pran letan swiv Lasanble Nasyonal, swiv pour zot menm, konpran kwa ki pe pase. Si ti napa United Seychelles, ou lentere pa ti pou ganny proteze. Ozordi dan sa Lasanble Nasyonal, sa pake lamannman ki ou war gouvernman pe fer la, i pa pe anmenn pour protez ou. I pa pe anmenn pour defann ou lentere. Zot pa pe aranz nanryen akoz napa nanryen ki'n kase. Be ou, Seselwa, ou bezwen poz ou lekor en kestyon. Kwa ki sa bann dimoun pe sey fer? Lekel ki pe benefisye? Lekel ki pe ganny aranze? E kwa ki zot pe kase? Akoz ozordi sa bann lamannman ki sa bann dimoun pe fer la, mwan, personnelman, mon annan bokou mefyans. Lalwa en pei i pour nasyon, pour pei an antye. Ou pa kapab amann lalwa pour en dimoun. Ou pa kapab amann lalwa kont en lot dimoun. Ou pa kapab amann lalwa akoz ou annan en case devan lakour. Ou pa kapab amann lalwa pour persekit entel, entel, ouswa entel. Menm si nou pa kontan sa dimoun, menm si nou tou nou agree pour dir sa dimoun i devret ganny pini, ouswa i devret en lot keksoz. Ler match pe zwe, match i zwe dapre lareg foutbol, dapre lareg sa match. Pa amann lalwa pour pran poto gol met dan milye laplenn kot foutbol i sent. Konstitisyon i lalwa siprenm nou pei. Bann drwa ki sakenn de nou i annan anba Konstitisyon, i bann drwa ki personn pa kapab pran avek ou. Me depi ki LDS in vin o pouvwar, i annan en lesey dan kasyet pour esey kontrol e zwe avek sa bann drwa ki Konstitisyon i donn nou. Nou vwar prensipalman ki ozordi, malerezman, dan nou pei, lalwa pe ganny aplike diferaman pour diferan group dimoun. Nou Konstitisyon ki nou ti entrodwir an 93, sa Konstitisyon son bi prensipal sete pour protez sitwayen kont labi pouvwar gouvernman. Me ozordi, nou vwar ki bann sanzman konstitisyonnel ki LDS pe fer, pe senpleman fer lanvers, pe permet gouvernman pour anmar lepep Seselwa. Ki bor o monn ou tande ki en prezidan i deklar, i pa ni menm bezwen deklar en state of emergency, ki bor o monn ou tande ki en prezidan i annan pouvwar absoli pour servi larme kan ek zour e ler ki li i anvi, san ki annan okenn kontrol par Lezislativ? An 93, ler nou ti entrodwir sa lartik dan nou Konstitisyon, se zisteman pour anpes en sitiasyon kot larme potansyelman i kapab ganny servi pour abiz sivilyen. I pa akseptab dan okenn demokrasi ki en prezidan i annan sa kalite pouvwar. En lot size ki'n enteres mwan la aswar, se sa kestyon kontrol lo laliberte ekspresyon. Nou vwar ki la osi, SBC pa pe zwe son rol konstitisyonnel pour fer sir ki bann diferan lopinyon politik i ganny eksprime san okenn preferans, san okenn diskriminasyon. Par egzanp, ozordi, sel sans pour nou koz ek lepep Seselwa, se atraver sa progranm li menm. E pourtan, toulezour, toulezour, pandan 30, 40, 50 minit, ou tann tou sort propagann gouvernman ki pe donn lenpresyon ki tou keksoz i oke dan pei. Nou panse ki en medya responsab i bezwen osi rod lopinyon sa parti lopozisyon, pour ki lepep Seselwa i ava konnen egzakteman ki pe arive. SBC ti'n konmans byen avek sa, avek nou live press conference. Me akoz ki nou ti pe met devan bann pwen enportan, ler zot pa'n kapab konnen kote nou ganny lenformasyon, alors bann manipilasyon politik konmanse pour aret sa press conference. Ser frer zabitan, ozordi nou pei pe al dan en direksyon ki trakasan. Parey in ganny dir, rol United Seychelles in vin pli enportan ozordi ki ti ete yer. Akoz la anler State House i plis ki kler ki annan en tandans diktatir. An konklizyon, kestyon: eski gouvernman pe mentenir rule of law? Eski Lasanble Nasyonal ozordi, si ti napa United Seychelles, ti pou zwe son rol pour mentenir the rule of law? Se gras a United Seychelles ozordi, dan Lasanble Nasyonal, ensi ki lo lasenn politik Sesel, ki pe anpese ki gouvernman LDS i devlop en larogans pouvwar ki pa kapab ganny kontrole, e asire ki gouvernman i onor son langazman prensipal, e sa se pour delivre lo non pep Seselwa.